Figliulè, capu forse, quì daretu, è ùn pigliate a foto quì davanti. C'est beaucoup mieux. Allora. Allora, chì hè? Ma chì hè? È chì hè questu quì l'animale dinò? Hè listessu? Hè un altru delfinu. Hè un altru delfinu. Chì faci? Hè un altru delfinu, cioè, un altru delfinu chì va. Allora, vogliu fà passà dopu a foto, ma senti, questu animale chì hè? Site sicura? T'hai ragiò, t'hà un musu longu longu. Hè un spadone, t'hai ragiò, hè un spadone. È a foto l'avemu pigliata quì davanti di noi. Figliuletti. Allora. Tù l'hai vistu, è l'altri nò. È questu quì? Comment la tortue? La tortue, allora. Allora, a cupulata marina, t'hai ragiò. Allora, è questa quì? Cosa t'hà di speciale st'animale quì? È allora, allora, questa quì, ci vole à fà attenzione, quandu lampemu i sacchi in plasticu in mare, ellu manghja i sacchi in plasticu. È dopu si ne more, voilà. Ci vole à fà attenzione, ci vole à fà attenzione chì i sacchi in plasticu, chì ùn falessinu micca in mare. D'accordu? Ci vole à fà attenzione.